پورے پاکستان کوں لکھاں کروڑاں مبارکاں۔ مبارکباد تھی ڳیا کہ پاکستان دا ناں روشن تھی ڳئے۔ کئیں روشن کیتے؟ پاکستان دے ہک پتر کیتے، ہک غریب دیہات دے گھرانے، میاں چنوں دے ہک نوجوان نے کیتے، جیندا ناں ہے ارشد ندیم۔ اڄ کل سوشل میڈیا تے بھریا پئے۔ او ماشاءاللہ کیا کیتے؟ ہک سوٹی چا کے ایویں بھڄ کے جو ماری ہسی اولمپک اچ، پوری دنیا دا ریکارڈ تروڑ رکھیے سی تے گولڈ میڈل ملیے، سونے دا تمغہ۔ مطلب پاکستان کوں سونے دا تمغہ ملیے اوں لسٹ اچ جیندے اچ کئی ملک شامل ہن، انڈیا ہا، سری لنکا ہا، او چائنا تک سارے ملک شامل ہن۔ لیکن ارشد ندیم نے گولڈ میڈل جیتے۔ او ارشد ندیم نی جتیا، پاکستان جت ڳئے۔ پاکستان گولڈ میڈلسٹ بݨ ڳئے اولمپک اچ۔ پہلی دفعہ تھئے کہ پاکستان ایں نیزہ بازی اچ گولڈ میڈلسٹ بݨ ڳئے۔ ہݨ میں ٹپیاں، میں کیونکہ اتھاں بہاول پور اچ ہاں، میں ایݙوں یونیورسٹی چوک کنے جو اڳوں ٹپیاں، ہک کھلا میدان پیا ہے، تے اتھاں ہک نوجوان چاتی کھڑا جھنجھݨ دی سوٹی وݙی ساری، تے تھرو مریندا کھڑا ہے۔ میں اونکوں آکھیا کیا کریندا کھڑیں؟ اوں آکھیے اڳلی واری میں ویساں اور ارشد ندیم دی طرح میں ناں روشن کریساں۔ اور میکوں بڑی خوشی تھئی ہے۔ میں آکھیا کم سے کم اتنا جذبہ، حوصلہ ہے۔ ہݨ ول آندے اپݨے نکتے تے۔ ساݙے نوجوان کیا آدھن؟ اساں سائیں سوٹی چاؤں، ایویں چا کے جو ماروں، سدھا 92 دی سپیڈ تے ونڄ لڳے، 92 میٹر دا فاصلہ کرے، تے اساں کیا کروں؟ کامیاب تھی ونڄوں اور ساکوں میڈل مل ونڄے، کامیاب تھی ونڄوں، ناں روشن تھی ونڄے، ہر طرف بلے بلے ہووے۔ لیکن ارشد ندیم کنے پچھو، اوں بیچارے کیا کیتے؟ ہک سال پورا او محنت کریندا رہ ڳئے، اور پورے ہک سال اچ او کیا کریندا رہ ڳئے؟ بھڄدا رہ ڳئے تے سوٹی سٹیندا رہ ڳئے، بھڄدا رہ ڳئے تے سوٹی سٹیندا رہ ڳئے۔ ہک سال دی پریکٹس دا نتیجہ۔ تو جیڑھا مقابلہ ہئی کتی منٹ دا ہئی؟ زیادہ کنے زیادہ 10 منٹ۔ اوں 10 منٹ اچ ایویں بھڄے، سٹے سی تے تمغہ جیتی ڳئے۔ او 10 منٹ نہ ہن، او ہک سال دی محنت ہئی۔ او ہک سال دی محنت ہئی، جیں پورے دنیا اچ پاکستان دا ناں روشن کیتے۔ تساں ہی چاہندے وے تہاݙا ناں روشن تھیوے، تساں ہی چاہندے وے ہک ٹاپ ریٹڈ فری لانسر بݨو، تساں ہی چاہندے وے شاپیفائی دے اتے تہاݙے سیل ہی سیل ہوون، منافع ہی منافع ہوندے۔ لیکن او میں سرائیکی اچ آہداں نا، بھئی رات کوں لڳے تے سویرے گھیا پووے، یا رات کوں میں بیج سٹ آواں، سویرے جو ونڄاں کݨک تیار تھئی کھڑی ہووے، ولا وڈھی آواں۔ تے اوں نہیں تھیندا۔ جیویں ہک تھرو مارݨ واسطے اوکوں ہک سال لڳے محنت، ایویں ہی تہاکوں اگر ڈالر کماوݨے، آن لائن کم کرݨے، اپݨے آپ کوں امیر کرݨے، اپݨے آپ کوں قابل بݨاوݨے، سکل سکھاوݨی ہے اپݨے آپ کوں، تے تہاکوں سکھݨ واسطے ݙو ترے مہینے چاہیدن، کامیاب تھیوݨ واسطے چار پنج مہینے چاہیدن۔ مطلب سکھݨ واسطے ݙو ترے مہینے، ولا اپݨے آپ کوں کامیاب فری لانسر بݨاوݨ واسطے چار کنے پنج مہینے چاہیدن۔ ولا نکلسی تہاݙا ناں۔ ہݨ تساں آکھو میں لیپ ٹاپ ہی گھناں چا، یا کوئی ایسا کم ہووے میں موبائل دے اتے ٹک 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 کراں ٻیٹھا، تے ایویں تھی ونڄے۔ اے تہاکوں ارلو پھرلو درے نظرسن، جیڑھے آکھسن ایں چا کرو، اوں چا کرو، تساں اوندی حالت چا ݙٹھی کرو۔ اے جیڑھا میکوں آہدا پئے توں ایں کر، ایندی اپݨی حالت کیا ہے؟ تساں اوندے کنے ݙیکھسو، تہاکوں اندازہ تھی ویسی۔ ݙوجھا، جیڑھے لوک آہدن ڈالر کماؤ، ڈالر کماؤ، ڈالر کماؤ، انہاں دی اپݨی حیثیت ݙیکھو جی۔ اگر او اپݨے آپ کوں سٹیبل نہیں کر سڳے، اپݨا چینج نہیں لا سڳے، تے او کوڑ ہے۔ کیونکہ دنیا دا اصول ہے کہ ہر بندہ پہلے اپݨا گھر ݙیہدے، بعد اچ ہمسائیں دا گھر ݙیہدے۔ میݙے گھر دال پکسی تے میں ہمسائیں دے گھر ݙیوا بھڄیساں۔ میݙے گھر اگر کنی ہی کائنی پکی، تڑکا ہی کائنی لڳا، تاں میں کیویں آکھساں، اڄ تے میں تہاݙے واسطے ہک پلیٹ بھڄیندا پیاں؟ اے ناممکن ڳالھ ہے۔ ایویں ہی کہ اگر ہک بندہ آن لائن کم کریندے، او خود کریسی تاں ݙوجھے کوں سکھا سڳدے، خود اوں اپݨے حالات بہتر کیتن تاں اوندی ڳالھ اچ وزن ہوسی، ݙوجھے کوں ݙسا سڳدے۔ ایویں اگر ڳالھیں نال جہاز بݨاوݨ ہن تاں او جہاز ہی بݨ سڳدے ہن، او جہاز جیڑھے نظر نہیں آندے۔ کامیابی نہیں مل سڳدی۔ کامیابی واسطے ضروری ہے تہاݙا ہک تگڑا مینٹور ہووے، ہک قابل استاد ہووے، او استاد ہووے جیڑھا خود اوں فیلڈ اچ کم کریندا کھڑا ہووے، خود اوں فیلڈ اچ کامیاب تھی ڳیا ہووے۔ ولا اوندے بعد ݙوجھا مرحلہ آندے کہ تساں محنت کرݨی ہے، ترائے چار مہینے ڳݙاں آلی کار کم کرݨے، کھوتے آلی کار محنت کرݨی ہے، گھوڑے آلی کار دھرکݨے، ریس جیتݨی۔ ولا ونڄ کے تہاکوں ملسی رزلٹ، ولا تساں ہک کامیاب انسان ہوسو۔ ہݨ تہاݙے سامݨے جیتی جاڳدی مثال ہے تہاݙے وسیب دی میں۔ میں ہک مزدوری کنے سٹارٹ کیتے میں۔ اڄ الحمدللہ اسلام آباد اچ سیٹ اپ ہے، ای کامرس سینٹر ہے، ڈی جی خان سیٹ اپ ہے، ای کامرس سینٹر ہے، ہݨ بہاول پور اچ ہے اور ٻہوں جلد کہیں ٻئے شہر اچ ہوسی انشاءاللہ۔ اور میں خود ٹاپ ریٹڈ فری لانسر ہاں۔ میں کیا، میݙے ٻال، میݙے کافی سارے اسٹوڈنٹ دوست ہیں فیلڈ اچ ہن، ٹاپ ریٹڈ فری لانسر ہن۔ کیوں؟ میں کرینداں، ہیں وجہ کنے میں تہاکوں آدھاں کہ تساں وی کرو، محنت کرو، صحیح جا تے کرو، صحیح بندے نال کرو۔ اگر تساں محنتی وی ہیوے، ٹائم وی ݙیندے وے، لیکن کہیں اناڑی دے کٹھے ٹائم ضائع کریندے وے، ولا تہاݙی محنت ہی ہوں اناڑی آلی کار اناڑی آلے خانے اچ ویسی۔ کہیں قابل بندے نال محنت کریندے وے، قابل بندے نال ٹائم سپینڈ کریندے وے، تے ولا اے نشانی ہے کہ تساں ہی قابل بݨسو۔ سیاݨے دی مثال ہے، چنڳے نال ٻہسو، چنڳے تھیسو، لنگے نال ٻہسو، لنگے تھیسو، فراڈیے نال ٻہسو، فراڈیے تھیسو۔ بس ایندے کنے اڳوں میں کشا نہیں آدھا۔ ݙوجھا، ساݙی صحبت اچ ٻیٹھے کرو یا اچھے لوکیں دی صحبت اچ ٻیٹھے کرو، جتھوں تساں کماوݨ سکھو، ٹائم ضائع کرݨ نال نہ سکھو۔ آدھے نہیں، کالے نال ڳورا بجیدے، رنگ نہیں وٹیندا، عادت وٹا ویندے۔ ہک ݙو ݙینہہ اٹھسو ٻہسو چنڳے لوکیں نال، ولا تہاݙی وی عادت بݨ ویسی۔ وسدے رہو۔